Буряадай улас түрын шуһа юулэлгын станцида Оросой хүндэтэ шуһаар тэдхэгшэ гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэгшэдые шагналгын баяр ёһолол үнгэрбэ. Мүнөөдэрэй байдалаар улас доторнай 2690 хүндэтэ донорнууд бии гэжэ тоологдоно. Буряад ТВ-гэй ахамад найруулагша Чингис Гергенов 9 жэлэй туршада саг үргэлжэ шуһа тушаажа байһанайнгаа түлөө Оросой хүндэтэ шуһаар тэдхэгшэ гэһэн энгэрэй тэмдэгтэ хүртэбэ. 2017 ондо дядямни операцида ороод, шуһан хэрэгтэй болоод, тэрэ сагһаа тушаажа эхилээд, мүнөө болотор тушаагаад лэ, тиигээд почётный донор боложо байна мүнөөдэр. Энэ үдэр хүнэй ами наһа абархын түлөө һайн дураараа шуһаяа тушаадаг хүнүүдтэ баяр баясхалан хүргэгдөө. Саг үргэлжэ шуһаар тэдхэжэ, үбшэлһэн зониие эмнэлгэдэ өөрынгөө хубитые оруулжа байха гээшэ нангин хэрэг болоно гэжэ хүн зондо ойлгуулха шухала. Тиигээл түрүүн шуһаа тушааха ошоходоо би шагналта гэжэ ухаандам ороогүй, ошоод лэ шуһаа тушаагаад лэ, хүниие абарха юм бэ даа, минии шуһан баһа хүндэ туһа болохо юм бэ даа гэжэл һанаатай ошоһон болоноб би. Энэ хүндэтэ энгэрэй тэмдэгтэ хүртэхын түлөө 40 гаран дахин шуһаа тушааха гү, али бүридхэхэ хубинуудые, 60 гаран дахин плазма, шуһанай шэнгэниие тушааха ёһотой болоно. Энэ үдэр уласнай иимэ үндэр нэрэ зэргэтэй 24 шуһаар тэдхэгшэдээр нэмэбэ. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Эдэ үдэрнүүдтэ Согто-Хангилай Ножон нуур дээрэ хун шубууд буужа эхилбэ. Заншалта ёһоор «Хун шубуунай угталга» гэһэн бурханай ном ламанар уншаха. Нуурай саанахана Эхэ шулуун гэжэ нангин шүтөөнэй хүшөө байна. Эхэ шулуумнай юунэй, Алтан жаса бүлгэмэйхид олоһон гэжэ хэлсэдэгбди. Мүнөө Эхэ шулуунда зомнай олоор ябадаг. Хажуудань, Ножомнай зүүн дээрэхи үндэр эрье дээрэ һабаб шодон субарга баригдаһан. Тиигээд тэрэ һабаб шодон субаргамнай түүхэ гэхэдэ баһа эхэдэ зорюулһан, хун шубуунда зорюулһан гэжэ. Шулуунай хажууда гоё гэгшын буряад хубсаһатай эхэ хүнэй хүшөө бодхоогдоотой. Хүлдэнь хоёр үхибүүд һууна. Гороолходоо зүүн шэхэндэнь эхэнэр хүн, баруун шэхэндэнь эрэ хүн һанаһан һанаагаа, бодоһон бодолоо шэбэнэн хэлэдэг. Хүн бүхэн элдэб һанал хүсэдэг, үхибүү гуйдаг. Эхэнэр хүнэй үбшэ эдэгээхые, үхибүүдэйнгээ арюун зам, энхэ элүүрэй түлөө зальбардаг. Мүнөө сагаар иигээд бодоод үзэхэдэ, олохон зон иигээд ошоод гуйхадаа, үхибүүгүй болодоггүй, хүүгэдтэй болодоггүй хүнүүд ошоод гуйхадаа, залуушуул хүүгэдтэй болодог лэ гэжэл һанадаг лэ даа. Но тиимэ олохон зон бии, напримере бии, тиимэ олон зон хүүгэдтэй болоһон. Иимэ үргэлтэй шулуунууд үшөө Тыва болон Монголдо олдоһон байна. Энэнь ехэ һонирхолтой. Эрдэмтэд эдэ газарнуудые шэнжэлһээр зандаа. Арюна Цырендашиева, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Агын тойрогһоо. Үндэһэн һайхан хубсаһан, тамирай һүлдэ. Эдэ бүгэдэ тэбэг нааданай тамирай һайндэр. Яруунын аймагай Нарһата нютагта бага ехэгүй тэбэг сохижо, эрхимүүдынь элирүүлэгдэбэ. Бүхы буряад нааданаа иигээд хуу залуушуулдаа, үхибүүдтэ харуулжа ябахадань хуу һайн байна. Иигээд, ну, ёһо заншалаа мэдэжэ ябаха ёһотой үхибүүд. Тэбэг Яруунада наададабди, бүхы Сагаалган, Сурхарбаан юумэндэ, бүхы һургуулиин нааданда, спартакиадануудта мандаа тэбэг постоянно байдаг. Нарһатын хоёрдохи дунда һургуулиин 11-дэхи ангиин һурагша Суржана Цыбикова гүрэнэй шалгалта барихаяа бэлдэжэ байгаашье һаа, тус мүрысөөндэ амжалтатайгаар хабаадаба. Тэрэ гансал тэбэг наадаар бэеэ һоридог бэшэ, харин бусад тамирай янзануудта хабаадаха сагаа олоод лэ байдаг. Футбол, волейбол, баскетбол, теннис. Ага. Тэбэг, шагай наадан. Я везде участвую, я активист. Бүхы илагшад грамотануудаар, медальнуудаар, «Тоонто» ба «Тэрэнги» кафедэ эдеэлхэ үнэмшэлгэнүүдээр шагнагдаба. Александр Цыренов, Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Яруунын аймагһаа.